Эфирт зәңглһнә һарц. Студьд көдлҗәхнь Карнуса Делгр. Орн-нутгин толһач эпидемиологическ халхар тогтсн бәәдлин тускар күүндвр тогтав. Эпидемин тархалһн сөргдв, гемнҗәх улсин то өдр ирвәс баһрҗана. Өдр болһн гемнсн улсин то баһрв чигн бәәдл амр биш. Тегәд бийән сулдхҗ эмчнрин селвгиг мартхмн биш гиҗ Владимир Путин темдглв. Президентин келсн тоот цуг регионмудт, тер тоод Хальмг Таңһчд бачм гиҗ Бату Хасиков темдглв. Таңһчд эпидемиологическ бәәдл тогтнҗана. Бәәдл сулдсн болв чигн санитарн неквр чаңһрҗана. Өөрдҗ йовх намрин кемд царцад гемнсн улсин то өсх. Тегәд эрүл-менд харлһна министерствд цаглань вакцинац кех, эн туст эртәснь зәңглһнә көдлмш күцәх даалһвр өгв. Регионд эн туст көдлмш күцәгдҗәнә. Эмчин учрежденьс зураһар көдлмшән эклх белдвр кеҗәнә гиҗ Бату Хасиков зәңглв. Дегц шин эклх шин сурһулин җилд белдврин көдлмш кегдҗәнә. Сурһулин җил урдк кевәр эклхмн гисн зура бәәнә. Таңһчин школмуд һаха сарин 1 шинәс авн сурһулин кемән эклхдән белн. Эн учрежденьст ясврин көдлмш цаглань күцәгдхмн. Ноха сарин 1 шинәс авн сурһулин заведеньсин белдлһнә көдлмш шинҗлгдхмн. Комисс 322 школмуд болн 110 бичкдүдин садикудын белдвр бүрткхмн. Сар давад сурһульчнр ясвр кегдсн классмудт ирҗ сурһулин кемән эклхмн. Дегц сурһулин дегтрмүд хулдҗ авгдҗана. Текущую дату учебная литература уже поступила в Городовиковский, Малодербетовский район, город Элисту, Сарпинский район, Яшалтинский, Яшкульский, частично Целинный район и Лаганский район. К началу учебного года учебники всех издательств поступят в образовательные организации. Значит, всего 51 422 учебника на сумму 19 миллионов 636 тысяч 500 рублей. Цуг Әрәсән әмтиг тоод бичлүллһнә кергт нерәдсн Росстатын барин конференц давв. Эн саамд шин технологий болн давх бичлүллһнә кергт олзлгдх өвәрцин тускар келгдв. Цуг Әрәсән бичлүллһнә көдлмш Әрәсән Федерацин цуг һазрар давхмн. Демографин, экономикин болн социальн халхар зәңг хурах күцл эн кергин йовудт кегдхмн. Һол көдлмш хулһн сарин 1 шинәс авн 31 күртл давхмн. Хулд гүүлгдг, олн әмтн хот уудг болн олна көлгин көдлмш бүрткгдҗәнә. Элстин 1-гч микрорайонд дарани рейд давв. Энд бичкн магазинмудын өөр ик хулд кедг цутхлңгуд бәәнә. Тер дунд аптекмуд, шулун хот эдлдг һазр болн нань чигн талдан тоот. Комисс цуг учрежденьсин көдлмш бүрткв. Хулдачнр болн хулд кеҗәх улсин социальн зааг, маск зүүдг бәәдл болн коронавирусин туст зәңглһнә бәәдл хәләгдв. Зәрм магазинмудт пол деер салу зогсх темдг уга болн цеврлдг эв-арһ уга болҗ һарв. В одном из магазинов, в данном случае «Магнитки», были замечания, их мы тоже отразили в акте. В случае повторного, конечно, применение уже других административных мер, как говорится, в соответствии с Кодексом административных правонарушений. Хар Һазра района 45-та күүкд күн полицур эрлһ орулҗ өгв. Эн күүкд күүнүр таньдго күн җиңнүлҗ, бийән банкин специалист гиҗ келәд, тана тооһас мөңг күн авхар бәәнә гиҗ келсмн. Эврә кабинетдан орсн хөөн күүкд күн 500 миңһн арслңга кредит авхар бәәхиг үзв. Җиңнүлсн улс эн мөңгиг 210 миңһн арслң күртл баһрулҗ болҗана гиҗ цәәлһҗ, кредит автн гисн селвг өгв. Тоод мөңгн орҗ ирснә хөөн күүкд күн җиңнүлсн әмтнд код келв. Энүнә хөөн орсн мөңгн болн тоод бәәсн 45 миңһн арслң мөңгиг хулха авв. Саг бәәтн гиҗ полиц зарлҗана. Кемр танд күн җиңнүләд мөңгнә тускар келхлә, финансов организацд платежн картд бәәх тойгар җиңнүлҗ тодлх кергтә. Эн туст уголовн керг секгдв. Шин зәңгсиг болн талдан чигн мана телеүзүлврин соңсврмудыг ОТР каналар, «Зелёная точка», IPTV болн Ростелекомар 21-гч давхрт, эс гиҗ РИА Калмыкиян сайтд шишлң халхд үзҗ чадҗанат. Мана һарц иигәд төгсҗәнә. Менд байрта харһцхай.